روح تہٕ بدن گٔے جدا، مۄکلیو نفس بیٚیہِ تہِ أتی۔ توے دپان موت چھُ أتھۍ نفسس سۭتۍ۔ أسۍ ییٚلہِ تہِ کٲنٛسہِ ونو نا، "ژٕ ہا چھُکھ خراب انسان"، دپس، "ژےٚ چھُے نفسن کوٚڑمُت کلہٕ"۔ خبر دٔپۍ زِ روحن چھُے کلہٕ کوٚڑمُت۔ یا نفسہٕ مٔکریا، ژٕ ہا چھُکھ خراب۔ دٔپۍ زِ روح مٔکریا ؤنۍ زِہس، بدنہٕ مٔکریا ؤنۍ زِہس۔ یہِ نفسٕے کیازِ أژۍ ژےٚ اتھِ؟ نفسٕے کیازِ أژۍ ژےٚ اتھِ؟ گوٚو نفس چھُ اکھ ترٛیٚیِم صورت اکھ۔ نفس چھُ ناوٕے احساسس، جذباتن، یُس یہِ أنٛدرٕ ہُران چھُ۔ اوٚتامَتھ چھُ روح الگ، نہ چھِس احساس، نہ چھِس جذبات۔ روح رلیو بدنس، گٔے احساس تہِ پٲدٕ، گٔے جذبات تہِ پٲدٕ، گٔے نفرت تہِ پٲدٕ، گوٚو دود تہِ پٲدٕ، گٔے دگ تہِ پٲدٕ۔ گٔے بیٚیہِ جدا، مۄکلیو بیٚیہِ۔ گوٚو نفس چھُ تیٚلہِ یِوان، ییٚلہِ یِم زٕ چیٖز رلن۔ أتھۍ چھِ ونان نفس۔ أتھۍ چھِ ونان نفس۔ نفس چھُ ترٛیٚیِم چیٖز۔ نفسس چھِ حالتہٕ کینٛہہ۔ اوٚتامَتھ اوس مےٚ پٔرِندا اکھ، جانورا اکھ، یہِ اوس کُلۍ ٹیٚہرِس پٮ۪ٹھ، یہِ اوس آرام کران اَتہِ۔ بہٕ درٛاس تہٕ مےٚ اوٚن یہِ پٔرِندٕ رٔٹِتھ، بوٚرُم گرِ ٹھِپِس منٛز، بوٚرُم قفسس منٛز، بوٚرُم پٔنجرس منٛز۔ یانۍ مےٚ یہِ جانور پٔنجرس منٛز بوٚر، أمۍ کیٛاہ لوگ کرُن؟ ژھرٛٹہٕ ژھرٛٹھ۔ أمۍ کیٛاہ لوگ کرُن؟ مےٚ ییٚلہِ پٔنجرٕ منٛز نٮ۪بر کوٚڑ، ژھرٛٹہٕ ژھرٛٹھ مۄکلے۔ بوٚرُم بیٚیہِ پٔنجرس، ژھرٛٹہٕ ژھرٛٹھ گٔے بیٚیہِ پٲدٕ۔ یِتھَے پٲٹھۍ چھُ یہِ میٛانہِ روحُک پٔرِندٕ۔ یہِ اوس اوٚتانۍ عالمِ ارواحس منٛز۔ أمِس ٲس ژھرٛٹہٕ ژھرٛٹھ تَمہِ وِزِ؟ خۄدایَن تُل تہٕ بوٚرُن کَتھ منٛز؟ ٹھِپِس منٛز، أکی ٹھِپ۔ پَتہٕ کَرٮ۪س 60، 70 وٕہٕرۍ بیٚیہِ آزاد۔ ییٖتِس کالَس یہِ روحُک پٔرِندٕ یَتھ ٹھِپِس منٛز روٗد، أمۍ کیٛاہ لوگ کَرُن أنٛدرٕ؟ ژھرٛٹہٕ ژھرٛٹھ۔ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ اِنسانَس چھِ ژھرٛٹہٕ ژھرٛٹھ چَلان، نفسٕنۍ ژھرٛٹہٕ ژھرٛٹھ۔ خۄداے دَپان، یِہوٚے ژھرٛٹہٕ ژھرٛٹھ کٔرِو بنٛد دُنیاہسٕے منٛز۔ بہٕ کَرو اَکہِ دۄہ بنٛد یہِ۔ ییٚلہِ بہٕ پَنُن ملک الموت سوزنو، سُہ کَریو اَکہِ پیٚنٛژِ سۭتۍ تہِ کینٛہہ۔ کمال گٔے برونٛٹھٕے ژھرٛٹھ بنٛد گژھِ، تٔمۍسٕے ونان نفس۔ نفس مطمئنہ گوٚو سُہ، أمِس چھُ گٔمٕژ بنٛد، أمِس چھُنہٕ پرواے۔ سورہ شمس۔ معنی کیٛاہ گوٚو؟ قسم آفتاب والقمر إذا قسم امہِ نا دُہُک یُس یہِ روشن چھُ، یُس دۄہس پٮ۪ٹھ پنُن مےٚ زن آسہِ باللہ تاللہ چھنا؟ خۄدایا، ژٕ کیازِ کھٮ۪وان ییٖتۍ قسم؟ اَکُے قسم کھیٚزِ، اَسہِ بیٚہیہِ نہ چون۔ مےٚ نہ کھیوٚو نہٕ اَوٕ مۄکھ قسم تۄہہِ بیٚہیو نا میٲنۍ کَتھ۔ نہ، میٛانہِ قسم کھٮ۪نُک مطلب چھُ کہِ ییٚمۍ ییٖتۍ قسم کھٮ۪تھ، یۄس مےٚ اَمہِ پتہٕ کَتھ، چھُ کٲشُر محاورٕ نا، اہم کتھ۔ آفتابُک قسم کھیوٚو نہٕ سورہ شمسس منٛز، قسم، روتلہِ ہُنٛد قسم، آسمانُک قسم کھٮ۪تھ چھُ خۄداے بیٛاکھ قسمہ کھٮ۪وان، "ونفس وما سواها"۔ قسم چھُم چانہِ نفسُک۔ قسم چھُم چانہِ نفسُک۔ وۄنۍ چھُ خۄدایس بیالہِ منٛز سپیشل کتھ، یہِ چھُ کٲشُر محاورٕ۔ وۄنۍ چھُ خۄدایس بیالہِ منٛزٕچ کتھ ونٕنۍ، سُہ کیٛاہ؟ فجورها وتقواها۔ یہِ اصلی کتھ چھےٚ یِژٕے باوٕنۍ، یِژٕے ونٕنۍ، سۄ کتھ چھےٚ یہِ کہِ فألهمها، ژےٚ چھے أنٛدرۍ کِنۍ فجورس تہٕ تقواہس ژھرٛٹہٕ ژھرٛٹھ چلان۔ ژےٚ چھے حقس تہٕ باطلس لڑٲے چلان۔ چھا چلان کِنہٕ نہ؟ پرٛٮ۪تھ لمحہٕ چھِ انسانس أنٛدرۍ کِنۍ لڑٲے چلان، أنٛدرۍ کِنۍ پرٛٮ۪تھ دۄہ چھِ لڑٲے چلان۔ ییٚلہِ بہٕ دپان چھُس نیٚبرۍ کِنۍ، بہٕ نیرٕ حق خٲطرٕ تلوار ہٮ۪تھ نٮ۪بر کُن، فِکرِ تارکھ۔ ییٚلہِ مےٚ أنٛدرٕ کِنۍ حق زینہٕ روومُت آسہِ نہ ییٚتہِ نَس، تیٚلہِ ہٮ۪کہٕ نہٕ بہٕ حق خٲطرٕ تلوار تُلِتھ۔ کِنہٕ أنٛدرٕ کِنۍ آسہٕ بہٕ ہورمُت، حق آسہِ مےٚ أنٛدرٕ کِنۍ ہارنوومُت، ژھرٛٹہٕ ژھرٛٹھ آسہِ مےٚ یِتھَے پٲٹھۍ، بہٕ نیرٕ حق ژھانٛڈنہِ نٮ۪بر کُن؟ نہ، تہِ چلہِ نہٕ کِہیٖنۍ۔ فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا۔ خۄداے فرماوان، ژےٚ چھے أنٛدرۍ کِنۍ ژھرٛٹھ ژھرٛٹھ چلان، یہِ ژھرٛٹھ ژھرٛٹھ کر گۄڈٕ ختم۔ یہِ ژھرٛٹھ ژھرٛٹھ مۄکلہِ نَے۔ گوٚو، خۄداوندِ کریٖمن تھٲو اکھ رِیکشن اکھ انسانس منٛز، تَتھ چھِ وَنان نفسٕچ رِیکشن۔ نفسٕے چھُ وۄٹھ کڑان۔ نفسٕے چھُ مےٚ زیٚوِ لوٚگ، مےٚ لوٚگ فلٲنۍ جوٗس نا، یہِ لوٚگ مےٚ سٮ۪ٹھاہ میوٗٹھ۔ کٔڑٕن وۄٹھ۔ یہِ فلٲنۍ کھٮ۪ن چھُ مےٚ سٮ۪ٹھاہ ٹوٹھ۔ کٔڑٕن وۄٹھ۔ یہِ ژھرٛٹھ ژھرٛٹھ مۄکلاو ژٕ۔ خۄداوندِ کریٖم چھُ یی فرماوان قرآنس منٛز، يا أيتها النفس المطمئنة، اے ژھرٛٹھ ژھرٛٹھ روٚستُے نفسہٕ، ژےٚ چھے ژھرٛٹھ ژھرٛٹھ مۄکلیمٕژ۔ وَلہٕ بہٕ سمجھاو بیٚکہِ طریٖقہٕ۔ ییٚلہِ حضرت امام خمینی جلائے وطنی پٮ۪ٹھ واپس آے نا فرانس پٮ۪ٹھٕ، کوٚت؟ ایران۔ 1979 فیبرؤری۔ وۄنۍ ییٚلہِ ہوٲیی جہازس منٛز واپس پکان چھِ، امام خُمینیَس چھِ بیٚیہِ تہِ نفر 5، 10، 15 سۭتۍ، پنٕنۍ نفر تہِ۔ أتھۍ منٛز آیہِ پایلاٹس میسیج، دوٚپس، جناب، ژےٚ دِنَے نہٕ ایرپورٹ وسنَے۔ شاہِ ایران چھُ یژھان، یُس یہِ اور یتھ ہوٲیی جہازس منٛز، یتھ ایروپلینس منٛز امام خمینی چھُ اورٕ پکان واپس، اتھ یا تہٕ وٕڈاون اڑٕ وتے، نتہٕ دِن نہٕ اور وسنہٕ، یِمن کرن اپٲری جلاے وطن بیٚکِس مُلکس۔ نتہٕ اگر تُہۍ ایرپورٹ وسنس منٛز کامیاب گٔو تہِ، تُہۍ یِیِو اریسٹ کرنہٕ۔ یانۍ أنٛدر یہِ خبر پھٔہلے نہ، جہازس منٛز یِم بِہِتھ چھِ، امام تہِ چھِ اتھ منٛز بِہِتھ، خمینی صٲب۔ یانۍ وۄنۍ یہِ کتھ پھٔہلے أنٛدرٕ کِنۍ تہٕ اتہِ گوٚو أنٛدرٕ کِنۍ نہ ہلچل ہیوٗ۔ اکھ ونان بیٚکِس، ہے، وۄنۍ کیٛاہ بنہِ؟ بیٛاکھ ونان، ہے، وۄنۍ کیٛاہ بنہِ؟ گوٚو، رِپوٹر تہِ چھُ أتھۍ منٛز۔ سُہ چھُ یِمن رِپوٹِنٛگ کران۔ رِپوٹر گژھان أکِس، ہے، کیٛاہ چھُو باسان؟ دپان، شاہِ ایران یا وٕڈایہِ اڑٕ وتے۔ نتہٕ دِیہِ نہٕ بۄن وسنَے، نتہٕ کریو اپٲری جلاے وطن۔ تۄہہِ کیٛاہ باسان؟ أڑۍ چھِ دپان، ہے، وٕچھو، وۄنۍ کیٛاہ، چھَنہٕ پَیی، چھَنہٕ کیٛاہ گژھِ۔ رِپوٹرس پیوٚو ذہنس منٛز ہتا، ییٚمہِ سٕنٛدِ خٲطرٕ یہِ سورُے زال ووننہٕ آمُت چھُ، تٔمۍ سٕے پرٛژھو۔ سُہ کُس چھُ؟ 70 وُہُر بُزرگا اکھ، حضرت امام خمینی۔ اتہِ ییٚلہِ رِپوٹر امام خمینی سٕنٛدِ سیٖٹہِ نِش ووت، تۄہہِ چھو پاے، اتہِ وٕچھُن حضرت امام خمینی ریشس کنگو کران، شیٖشہِ کِنۍ ترٛاوان بۄن کُن نظر۔ یہِ ریشس کر یِوان کنگو کرنہٕ، شیٖشہِ کِنۍ چھُ انسان وٕچھان بۄن؟ ییٚلہِ انسان مطمئن آسہِ، ییٚلہِ تٔمِس ٹٮ۪نشن آسہِ، ییٚلہِ نہٕ پریشٲنی آسٮ۪س کِہیٖنۍ، ییٚلہِ أمِس آرام آسہِ، ییٚلہِ أمِس سکوٗن آسہِ۔ یہِ چھُ اکھ سایکولجِکل اِفیکٹ چھُ انسانس پٮ۪ٹھ۔ ییٚلہِ نفر موہنیوٗ سونٛچان آسہِ نہ، تیٚلہِ چھُ ریشس سان یِتھ پٲٹھۍ کران۔ چھا؟ اورٕ یور وغیرہ، ہُہ یہِ۔ بہرحال، یِم چھِنہ روان شِناس، تِم چھِ وَنان یِتھ پٲٹھۍ چھِ دٔلیٖل۔ ییٚلہِ وۄنۍ سکوٗن آسہِ، تیٚلہِ چھُ فشاہ دِوان۔ ییٚلہِ شرارت آسہِ، تیٚلہِ کَرِ بیٚیہِ کینٛہہ۔ یہِ چھُ فطرتی اِنسان اَکھ، فطرت اِنسان سٕنٛز۔ اَتہِ وٕچھُن سکوٗن سان یہِ نفر، ییٚمہِ سٕنٛدِ خٲطرٕ یہِ سورُے زال ووٚنمُت چھُکھ۔ یہِ وٕچھُن سکوٗن سان دِوان نظرا کَپٲرۍ؟ شیٖشہِ کِنۍ۔ یہِ آو أمۍ سٕے وۄنۍ، دوٚپنَس، اے خمینی، یِتھ پٲٹھۍ چھُ چانہِ خٲطرٕ، یا وُڈاوُن وٕنی، وٕنی، وٕنی۔ دوٚپُس ٹھیٖک، پتہٕ نتہٕ دِم نہٕ ایرپورٹ وسنہٕ، تہِ کرن گرفتار، نتہٕ کرن یپٲری جلاے وطن بیٚکِس جایہِ۔ تۄہہِ کیٛاہ فیٖلِنٛگ چھو؟ احساس کیٛاہ چھُ تۄہہِ؟ فیٖلِنٛگ کیٛاہ چھو؟ امام خمینی ووٚنُس، مےٚ چھَنہٕ کِہیٖنۍ فیٖلِنٛگ، مےٚ کیٛاہ فیٖلِنٛگ گژھِ آسٕنۍ؟ بہٕ چھُس تیُتھُے، یُتھ ہُتہِ اوسُس فرانسس منٛز، بہٕ تیُتھُے چھُس ییٚتہِ تہِ۔ یعنی مےٚ چھَنہٕ أنٛدرۍ کِنۍ نفسس کانٛہہ پرٛابلِمٕے وٕنکٮ۪س۔ مےٚ چھُنہٕ بدلیومُت، مےٚ چھُ سُے نفس استقرار روٚٹمُت۔ یعنی نفسِ مطمئنہ، ییٚمِس اطمینان آسہِ، یُس دپان آسہِ، پرواے چھُنہٕ کینٛہہ۔ مگر یہِ اطمینان کر گژھِ اَسہِ حٲصِل نفسس؟ یا بیٚیہِ پرٕ بہٕ یہِ آیت، تاکہِ سمجھو أسۍ پوٗرٕ۔ یا ایتہا النفس، اے نفسِ مطمئنہ، ارجعی الی ربک راضیۃ، ژٕ وَل خۄدایَس کُن، ژٕ چھُکھ راضیہ تہِ تہٕ مرضیہ تہِ۔ راضیہ کیٛاہ گوٚو؟ یُس پرٛٮ۪تھ حالس منٛز خۄدایَس رٲضۍ آسہِ۔ اَدٕ خۄدایا، ییٚتی زَن آسہِ مَرُن، بہٕ چھُسَے رٲضۍ، مےٚ چھُنہٕ کانٛہہ پَرواے۔ مرضیہ کیٛاہ گوٚو؟ یَس خۄدا تہِ واپس رٲضۍ آسہِ۔ گوٚو، نفسِ مطمئنہ چھُ سُہ نفسا آسان، یُس یورٕ تہِ آسہِ خۄدایَس رٲضۍ، خۄداے آسٮ۪س اورٕ تہِ رٲضۍ۔ مگر مطمئن کر گژھِ موہنیوٗ؟ نفس کر بنہِ مطمئن؟ اگر مےٚ گاڑِ منٛز چھُ گژھُن لداخ، مےٚ چھُ گژھُن دوٗر بیٚکِس جایہِ، مےٚ چھُ پیٹرول کمٕے گاڑِ، بہٕ چھُس پکناوان، مےٚ لاگہِ نفس ژھٹھ ژھٹھ کرُن، پریشان گژھِ نفس، ہے کیٛاہ پتہ بہٕ چھا پیٹرول پمپ؟ پتہٕ کرٕ بہٕ معلوٗم، ہے اتہِ بنیا پیٹرول، بنیا اتہِ؟ دپان نہ سا نہ، بہٕ چھُنہٕ پیٹرول پمپا وۄنۍ کِہیٖنۍ۔ وۄنۍ کیٛاہ گژھِ مےٚ زیادٕ بے قرٲری؟ نفس میون روزِ نہٕ اطمینانس منٛز وۄنۍ۔ ہُرِ ہُرِ ہُرِ، بامبر ہُرٮ۪م، اضطراب ہُرٮ۪م، پریشٲنی ہُرٮ۪م۔ وۄنۍ اگر فرض کرو، مےٚ آسہِ گورمنٹن تھوٚومُت اکھ بٔڑ بار پیٹرول ٹرالرا پتہٕ پتہٕ، ژٕ یوٚت تہِ گژھکھ، یہِ پیٹرول چھی ژےٚ پتہٕ پتہٕ پکان، ژٕ یوٚت تہِ گژھکھ، یہِ چھی ژےٚ پنُن یہِ وات۔ اگر پیٹرول مۄکلہِ تہِ، یہِ بٔری واپس۔ چھا صحیح؟ بہٕ بامبرا زانٛہہ؟ بہٕ کیازِ بامبرا نہٕ؟ کیازِ کہِ مےٚ چھےٚ پاے، میون کنیکشن چھُ أکِس آگرِس سۭتۍ، سُہ آگُر چھُ پتہٕ پتہٕ پکان۔ مومن کون بامبران دُنیاہس منٛز؟ مومن کون گابران دُنیاہس منٛز؟ مومنس کون پرے؟ یہِ کیازِ زن نفسِ مطمئنٕے کیازِ یہِ مومن؟ أمِس چھِ پاے، یہِ کینٛژھا تہِ گژھِ دُنیاہس منٛز، میون کنیکشن چھُ أکِس آگرِس سۭتۍ۔ سُہ آگُر کُس چھُ؟ ذاتِ پاکہِ۔ یہِ چھُ بوٚڑ آگُر۔ توے چھُنہٕ مومنس گبرار زانٛہہ گژھان ییٚتہِ۔ مطمئن روزان۔ بہٕ دِمو تۄہہِ بیٛاکھ اہم تہٕ بارز مثال اکھ۔ ییٖتِس کالس بہٕ ترٛیش چٮ۪مہٕ، تیٖتِس کالس کٔرۍزیو عبادت اکھ پانے۔ یِتھ پٲٹھۍ دِمہٕ بہٕ مثال۔ نفسِ مطمئنُک مصداق کُس چھُ وۄنۍ؟ یوٚت تامَتھ وٲتۍ أسۍ، وٕنیُک تام وٲتۍ أسۍ أکِس پڑاوَس، یِم ژیٖرۍ آیہِ تِم تہِ بوزن۔ اَسہِ ووٚن کہِ یہِ چھُ سورہ فجرٕچ ٲخری خطاب چھُ أکِس نفسَس، نفسِ مطمئنس۔ نفسِ مطمئنس چھِ کینٛہہ خصوٗصیت آسان، أمِس چھُنہٕ دُنیاہَس منٛز ٹٮ۪نشن گژھان، کیٛازِ أمِس چھُ آسان کنیکشن أکِس آگرِس سۭتۍ، أمِس چھُ خزانَس سۭتۍ آسان لِنک۔ یہِ دَپان مےٚ چھُ تٔمۍ سُنٛد پیٚٹھٕ، مےٚ چھُنہٕ پرواے، توے چھُ أمِس سکوٗن آسان، أمِس چھُنہٕ اضطراب زٕہٕنۍ تہِ آسان۔ بیٚیہِ چھُ یہِ نفسِ مطمئنہ راضیہ تہِ آسان تہٕ مرضیہ تہِ آسان۔ أمِس چھُ اوٚتام گوٚو وۄنۍ کٕلیر، وۄنۍ پکو بیٚیہِ اکھ زٕ قدم برونٛہہ کُن۔ سلامس سۭتۍ کینٛہہ نفر، سٲری نہٕ کینٛہہ۔ تِم ٲسِکھ ونان، "ہے بامبرِو ما۔" حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام سُنٛد